Anai jing săp mơ̆ng ih pô hơkŭm mơnuih pô lăn. Kâo jing ama Joshua. Ră anai hin kâo čang plŭ sa mta kơ tơlơi yăl dliê kơ mơnuih pô lăn drơi. Ti mơ̆ng drơi hriê, mơ̆ng pă phŭn kha drơi. Snăn tui si tơlơi arăng hmâo čih laih: Mơnuih pô lăn ti krah lăn čar dăp kơngư. Phŭn ñu mơ̆ng mơnuih Malay Polynesian. Laih anăn ñu dô̆ hlăm plao ia. Tơlơi blŭ ñu jing Austronesian. Snăn, hlăm djuê ana mơnuih pô lăn ti krah lăn čar dăp kơngư anai, ñu hmâo ti gŭ anai: Rađê, Jrai, Čampa, Rơklai, Čru, Mnông, Krơ̆ng, Tơmpuăn, Sdang, Prao, Mnar, Hriê, Kui, Tatu, Tawet, Rơngiao, Kua, Kơyong, Tơdra, Mnôm, Taôi, Phương, Tuăn, Rlâm, Gar, Ra, Čô, Čri, Hrâu, Stiêng, Tơkua, Čeh, Pơčah. Snăn anai jing phŭn kha mơnuih pô lăn drơi. Snăn drơi djŏ hăng phung tĭng kơ Malaysia, Indonesia, Philippin. Snăn anăn lu mơ̆ ayŏng adơi drơi, lĕ găp djuê drơi ti anăn. Snăn, ơ ayŏng adơi, drơi jing pô lăn, lĕ anăn drơi jing pô čuă jơ̆ng hlâo ti krah lăn čar dăp kơngư. Snăn yơh ti anôk ƀuôn sang drơi dô̆, lĕ anăn ti anăn yơh lăn ala drơi. Hmâo pô mkăn hlâo kơ drơi ôh, snăn drơi jing mơnuih pô lăn. Anai kâo mă mơ̆ng tơlơi arăng čih kơ djuê ana drơi anăn. Snăn mơ̆ng phŭn drơi hmâo, mơ̆ng phŭn drơi hriê, lĕ mơ̆ng phŭn drơi kčưm. Snăn tơlơi blŭ drơi ñu mthei snăk sơưn hăng phung Yuăn, Yuăn Tưr, Yuăn Thung drơi mthei snăk sơưn hăng tơlơi blŭ anăn. Snăn drơi thâo kơ drơi. Lŭm kơkuh kơ msat, lĕ anăn lŭm kơkuh kơ ayŏng amai adơi khăp hăng. Kâo čang ră ruai brơi kơ mơnuih ƀuôn sang ta thâo kơ lŏn ala ta pô. Kơ yua anai kơnuk kơna Yuăn Việt Nam, kơ yua iâu kơ mơnuih ƀuôn sang ta dân tộc thiểu số. Đòi hỏi kơ ta kơdip đôč. Ƀiădah ta ƀu djơ̆ dân tộc thiểu số, ta jing mơnuih ƀuôn sang, mơnuih pô lăn phŭn. Jing mơnuih ayăt hlâo, kơ djŏ jrong ta hlâo kơ Yuăn. Yuăn ñu rai mơ̆ng Trung Quốc, tơl ñu bi blah hăng Čăm Pa. Ñu bi blah hăng Čăm Pa, truh Čăm Pa mŭt čar, anăn ñu dưi mŭt mơ̆ng anih lăn ala ta. Kơ Yuăn čar kơ mơnuih ƀuôn sang ta thâo, kơ ta jing mơnuih pô lăn. Ta čang ră ruai kơ Čăm Pa. Čăm Pa ñu pơkŏ mơjing thŭn 192. Leh anăn ñu djŏ čar thŭn 1832. Leh anăn Čăm Pa ñu hmâo lu gơ̆ mtao. Mơ̆ng mtao thâo tơl jing mtao Pôrme, anăn ñu Pôrme. Mtao Pôrme anei ñu jing mơnuih Čru, leh anăn ñu tơkeng ti krĭng Ninh Thuận. Leh anăn ñu nao dôk kơ anak mtao, anak mtao Islam pô Mukha, mă ñu Islam pô Mukha. Leh anăn ñu dôk hơbia thŭn čăn. Truh mtao Islam pô Mukha, thŭn pơtha leh. Going live on TikTok could change your business for the better. Here's how. Meet Josh and Nat. Hey guys. Leh anăn ñu jao kơ Pô Rômê đĭ ngă mtao thŭn 1627. Leh anăn truh 1651. Leh anăn 24 thŭn ñu kiăng kơ năm sa mtao. Leh anăn ñu dôk kơ Hơbia Than Čăn anăn ƀu mâo anak ôh, ñu mă thêm sa čô mniê jing mŏ ñu, jing mniê tal dua. Anăn jing mniê Êđê. Leh anăn jing mniê, jing mŏ tal dua. Anăn ñu Hơbia Than Čih. Laih anŭn tơ ñu mă thêm mơnuih tal tlâo. Jing mơnuih tal tlâo jing Hơbia Út. Ană čô mơnuih Yuan, Ngọc Khoa. Công nữ Ngọc Khoa. Laih anŭn ñu dŏ kơ Hơbia Út. Laih ñu dŏ kơ Hơbia Út, tal čô mơnuih ñu pơmĭn. Ñu pơmĭn ñu brơi ană dra ñu nao dŏ kơ Pô Rômê. Ñu čang ƀu wơr bĭt hĭ kơ tơlơi Đại Việt plah sua lăn ala Čăm Pa. Ñu yua Pô Rômê ñu dŏ laih kơ Ngọc Khoa. Lăm pran jua ñu ƀu wơr bĭt ôh kơ ană dra ñu pô. Ñu hợp tác hăng Indonesia, hăng Malaysia. Ñu čang kơ mơ̆ng tơlơi djru mơ̆ng Indonesia, Malaysia, ñu čang kơ ƀu mă bĭt lăn čar ñu pô mơ̆ng tơngan Đại Việt plah sua. Laih anŭn dah Ngọc Khoa ñu ƀuh, ñu thâo, Ngọc Khoa ñu hưn mĭt kơ ama ñu čô mơnuih. Laih anŭn ama ñu čô mơnuih ƀuh tơlơi anŭn, laih anŭn ñu ƀuh 3000 ling tơhan mơ̆ng Đại Việt, laih anŭn nao blah pơrai čar pơtao Čăm Pa. Laih anŭn Čăm Pa ñu đuaĭ kơ Yuan tiŏ djai ñu, laih anŭn Pô Rômê, hăng djai hĭ Pô Rômê. Laih anŭn ñu đuaĭ tui hăng ia rơsĭ, laih anŭn truh tơ Bình Thuận. Thâo tuč ñu, Čăm Pa ñu luč čar, laih anŭn čih čang ñu luč. Kơ yua anŭn čih čang ƀing ƀôn sang, čang kơ ƀing ƀôn sang yua anai ta thâo, kơ yua anai ta pô, ta djăp tơlơi jing, ta jing ƀing pô anŭn. Ƀu hmâo yua anŭn Yuan ôh, jing anŭn ta pô, ƀing ayă ta đưm đưm. Čang kơ ƀing ƀôn sang ta thâo. Laih anŭn truh tơ lơ 12 blan 9 thŭn 2007, tơ Liên Hiệp Quốc, tơ UN, ñu kơbiă hră tơlơi phiăn kơ mơnuih pô lăn. Hlăm hră tơlơi phiăn anŭn ñu hmâo 46 atŭt, laih anŭn ñu čua kơ mơnuih pô lăn hmâo tơlơi găl kơ kơmrong thung ñu pô, hmâo tơlơi găl kơ djuai ania ñu pô, hmâo tơlơi găl kơ tơlơi mơkŏ mơjing kơ dêh čar ñu pô, laih anŭn hmâo tơlơi găl kiă kriăng mă ñu pô. Kơ yua anŭn arăng čih čua laih tơ Liên Hiệp Quốc thŭn 2007. Kơ yua mơ̆ng tơlơi phiăn kơbiă mơ̆ng Liên Hiệp Quốc tơ thŭn 2007. Kơ yua anŭn ta laĭ lăk mă ñu jing khua kơ tơlơi ta. Ñu nư ƀơ̆ng tơ anŭn dŏ thŭn 1000. All the guys here to invite the VIP here. And I also want to thank Sam Rainsy for his reaching hand out to our people to, you know, to see that, you know, we're in desperate need of justice, you know, peace, and also democracy. And I want to thank him. And, you know, what we want to see is democracy in Cambodia. And in order to get democracy in Cambodia, we need to be united and stand as one people. And we want to see justice. So let's support Sam Rainsy on his endeavor to get us democracy and just to see justice and peace. Thank you.